Vamos a leer ahora libro de Efesios, capítulo 2, versículo 18. Libro de Efesios, capítulo 2, versículo 18, mis amados hermanos. Y informarles también, observo que próximo sábado es sábado de fin de mes, nos toca salida al cerro, ja'o tiempoal chijlok'otik ta vits también ta próximo sábado. Ta jta jbatik a las 10:30 de la noche aquí en la iglesia. Es el sábado 28 de agosto, que es la siguiente semana, kermanotak. Por lo tanto, nos vemos aquí a las 10:30 de la noche, los que gusten acompañarnos. Aleluya. Laj kaltik, kermanotak, ta jpastik leer el día de hoy libro de Efesios, capítulo 2, versículo 18. Mi laj ataik, kermanotak, con un amén te pones de pie y de manera conjunta, de manera unida, vamos a leer esta palabra del Señor, que espero sea de bendición para todos nosotros el día de hoy, mis amados hermanos. Nos dice así la palabra del Señor, libro de Efesios, capítulo 2, versículos del 18, y vamos a leer hasta el 22. Dice así la palabra del Señor: Porque por medio de él, los unos y los otros tenemos entrada por un mismo Espíritu al Padre. Así que ya no sois extranjeros ni advenedizos, sino conciudadanos de los santos, miembros de la familia de Dios, edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo, en quien todo el edificio, bien coordinado, va creciendo para ser un templo santo en el Señor, en quien vosotros también sois edificados para morada de Dios en el Espíritu. Oramos, hermanos. Mi amado Jesús, te doy gracias en esta preciosa y hermosa hora de la tarde, por esta oportunidad, por estas bendiciones que nos permites tener. Li' bi oyun, Dios mío, con mis hermanos, heme aquí, Dios mío, con tu iglesia, con tus hijos. Queremos darte honra, queremos darte gloria, queremos darte alabanza y adoración por siempre y para siempre, Jesús. Tú mereces toda la honra, tú mereces toda la gloria, toda la alabanza y la adoración, y queremos bendecirte. Ven, Jesús, hoy a hablarnos, háblame, habla a mi corazón. Abro, Jesús, mi entendimiento, pongo, Jesús, mi tiempo, mi espacio para escucharte, para honrarte, para alabarte, mi amado Señor. Eres bueno, Jesús. Te amo y te bendigo a ti, Jesús. Amén, amén. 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 Bueno, xu' xachotiik, amados hermanos. Aleluya. Hubo una ocasión en la Biblia, kermanotak, que entendemos el concepto de familia. El relato del hijo pródigo, ali slo'iltael el hijo pródigo, kermanotak, en donde uno de los hijos, ti jun ti k'ox keremil, ijatav ech'el, años después isut talel, y k'alal jul talele, ich'bil jul yu'un li totile, mu'yuk bu yich' bajel, mu'yuk bu yich' tenel lok'el, mu'yuk bu albat yu'un li totile, ma'uk xa jnich'onot ta skoj laj ajatav ech'el, mu'yuk x'ute, sino que cha'sut talel jun jkerem, xi bi laj yal ti totile, kermanotak. Inclusive ti bankilal eke, mu'yuk bu laj sta ta alel, ma'uk xa kits'in, mu'yuk xi laj yal ek, solamente lik k'opojuk no'ox, bueno, ja' no'ox ja' laj smilbik vakax sti' ti k'ox its'inale, ali vu'une mu'yuk xi smilbikun, xi laj yal ti bankilale. Pero laj yojtikin, laj sta ta ojtikinel de que ja' its'inal ti buch'u jatavem ech'ele. Solamente que jatav ech'el, pero icha'sut talel. Familia. La familia, kermanotak, es algo que no se puede destruir. Hay una relación de familia, relación de parentesco, relación de paternidad que mu stak' lilinel. Los matrimonios, eso sí oy xlilij, las leyes lo establecen. Inclusive la Biblia habla un poco acerca de ello. Existen los términos de exesposa, expareja, legalmente también. Pero no existe, mu'yuk buy albil sk'oplal exhijo, expapá, exmamá. Ch'abal. No existe. Siempre será papá y siempre será mamá. Pase lo que pase, siempre será tu hijo. Pase lo que pase, k'uk'si uk k'otuk ta pasel. Esa relación directa entre padre e hijo, sventa totil y nich'onil, me'il y nich'onil, es indestructible. Mu xlilij esa relación de familia. El día de hoy, kermanotak, quiero hablar un poquito acerca de la relación de paternidad, k'uxi s'elan li vo'otik oyotik xchi'uk con nuestro Padre, xchi'uk li Jtotik Diose, kermanotak. Todos nosotros, jtekeltik li vo'otike, somos hechos hijos de Dios. K'otemotik ta snich'on Dios, kermanotak. Amén. Hubo un tiempo, kermanotak, la naturaleza humana salió errada. Oy Esa libertad que ak'bil ali vinike, ak'bil li antze, desde un principio le fue dada una libertad. Esa libertad de albedrío sbi, de que ja' ta snop stuk li k'usi ta spase, ta snop stuk li k'usi ta stuk'ulane. En cambio, la otra creación, ali yan yamtel li Diose, kermanotak, no tienen mucho esa libertad. Mu'yuk jech libertad yu'unik li chon bolometike, kermanotak. Dependen mucho solamente de cómo fueron diseñados y hasta ahí se quedan. Ali maxetike albatik: ta te' anaik, x'utik, bueno, te jok'ajtik o ta te'etik snaik, ¿verdad? No cambia. Li kiletel chonetike, ¿ta bu snaetik? Snaik ta yut tonetik, ja' te sukajtik o. Li k'uxi s'elan pase diseñar la creación o la otra creación, ja' jech s'elan, ¿no? Pero en cambio el hombre, ali vinike, li antze, fue una creación especial. No fue creado de la misma manera que los animales y que las plantas. Mu xko'laj s'elan laj yich' meltzanel ali maxe xchi'uk li vinike. Mu jna' mi xka'itik tey, kermanotak. Ali Dios k'alal la spas li maxe, ¿xana' k'usi laj yal? Hágase el mono, y se hizo el mono. La spas ta mantal. Xi yelan ta jk'an li jmaxe, xi laj yal li Diose. Y jech ik'ot ta pasel li k'u s'elan lok' ta yee, fue dicho una palabra y jech ik'ot ta pasel. En cambio li vinik antze mechuk s'elan laj yich' pasel, mu'yuk laj yal: xi s'elan ta jk'an li vinike. Mu'yuk xi laj yal, sino que ta jyal te vi oy ta xkiltik, kermanotak, en la palabra de Dios, en el libro de Génesis, lo'ilajik la, y dijo, xi la laj yal li Dios Totile: Hagamos al hombre, jmeltzantik li vinike. Mu'yuk la la spas ta mantal que de manera automática imeltzaj, sino que laj yal: jmeltzantik. Hagamos a nuestra imagen y semejanza. Xko'laj chak k'ucha'al vo'otike jpastik, xi vi laj yal li Diose, kermanotak. Por lo tanto, kermanotak, ali vo'ote xchi'uk li vu'une, ali Diose la smeltzanotik ta yok ta sk'ob, no solo con una orden de palabra. En cambio li yan animaletike, kermanotak, solo fue una orden. Fueron órdenes muy precisas. Ali smantal li Diose, kermanotak, fueron muy precisas, mu'yuk ti solel jeche' no'ox k'uxi s'elan la spas ta mantal li Dios y jech k'ot ta pasel, sino que fue una orden a nivel celular, nivel estructural, cómo tenía que quedar conformado el ADN de los animales, cómo tenía que quedar conformado la sangre. Eso fue órdenes precisas para que los elementos de la naturaleza la xchol sbaik conforme a orden. Dios la spas mantal. Pero en cambio li vinike, dice la palabra del Señor que tomó barro, tomó materia, la stzak li ach'ele y la spat. Tomó la materia, tomó los elementos de la tierra, la stzak li elementos y la spat ta sk'ob, con sus manos fue haciendo al hombre. Hasta que al final tenía un cuerpo inerte. Te vi oy bitzil jech k'u cha'al jun anima yamtel ali Diose. Tzutz yu'une, ko'laj jun anima te oy bitzil, ch'an xi tz'ijil, mu'yuk ta xbak'. ¿Qué fue lo que hizo? Que Dios le dio un soplo de vida. La xjuch'tabe xkuxlejal. La xjuch'tabe xkuxlejal. K'alal la xjuch'tabe xkuxlejale, kermanotak, ja' to te oy lik kuxijuk talel ali vinike. Pero fue una creación especial, kermanotak. Amén. Entonces tú eres especial, tú eres una creación directa de Dios. Por eso es tu benalo de Dios. Pero algo pasó. Oy k'usi k'ot ta pasel, kermanotak. Desde Adán y Eva, desde la primera creación, esa creación falló. Ak'bat la libertad, le fue dada libertad, fue hecho libre para que pensara lo que haga. Ta snop li k'usi ta spase. En cambio, ali chon bolometike, k'uxi s'elan paseik ta mantale, jech s'elan la xch'unik. Ali vo'ote tigre, conejo chati', x'ute. Bueno, ba stzak conejo sti' ma li tigre, así come. Ja' jech s'elan laj yich' mantal. Ali vo'ote conejo, yaxal chave', x'ute. Bueno, xi li conejoe, yaxal ta xve'. Nunca bu ba sti' tigre ma li conejoe, ¿verdad? Obedeció. Pero ¿qué fue lo que pasó? Que el hombre, ali vinike xchi'uk li antze, mu'yuk la xch'unik li sdiseñoik originale. Les fue dicho: ustedes son lo más máximo. Vo'oxuke jpas mantaloxuk, están hasta arriba de la pirámide. Ustedes son los que mandan, albatik li vinik antze. Pueden comer todo lo que quieran. Ve'anik ti k'usi chak'anike, todo lo que ven aquí en el huerto xu' xave'ik. Solamente chajpasboxuk encargar. Oy cha'petz kuni te' li vu'un le'e. Dios me laj yal chava'i ne. Cha'petz kuni te' ku'un le'e, es mío. Mu xatijik ne'. No sé por qué Dios puso ahí sus árboles también, pero dijo: esos dos árboles mu xatijik ne', son míos, ku'un. No lo coman, porque mi la ave'ike ta xachamik, xi laj yal li Diose. Y todo quedó bien. La xch'unik mantal y pasó el tiempo, no sabemos qué tiempo. Mu jna'tik k'u sjalil tiempo, porque toj jal to ox ta xch'iik li vo'one. Y Adán, no sabemos que se iba a vivir eternamente, mi sbatlejal osil ta xkuxij ox ta banomil li Adán eke. Pero ¿qué fue lo que pasó? Que ahí viene el enemigo, tal li kajkrontatike. K'al jul tal li pukuje, tal xchi'in ta lo'il li antze, eso ya lo sabemos, jul yalbe: Ah, bueno, conque laj yalboxuk li Diose mu xtun xalo'ik li sat li te'etike, xi julel li pukuje. Li pukuje es una persona muy astuta. Toj bij ma' li pukuje'eke, sna' ta xtik'van ta lo'il, sna' ta xtik'van ta a'yejal. A veces oy bu jech ka'itik li vo'otik li' bi ta banomile, kermanotak. Ah, conque xi yelane, xa'ute xa julel. Pero mi la atak' xa no'oxe, la'och o xa ta lo'ile, kermanotak. Jech k'ot ta pasel li ants xchi'uk li pukuje. Laj yil ta li pukuje, conque laj yil xa pukuj jechuke, manchukuk la stak'be, híjole, tranquilo chotolotik ta huerto de Edén, chijve'otik hasta orita jechuke, kermanotak. Pero no, se le ocurrió responderle, la stak'be ya'yej li pukuje y xi laj yalbe. Moj, a li Diose yalojbunkutik, xu' la jlo'kutik stekel sat ma' li te'etike. Ja' no'ox la cha'pets mu xu' jlo'kutik. El árbol de la ciencia del bien y del mal y el árbol de la vida, cha'pets li te'e. Es que mi laj jlo'kutike, ta la xichamkutik, xi laj yal li antse. Jech albatik moj. Jech laj yal li Diose. Mi la alo'ike, ta xachamik, x'uteik. ¿K'usi tak'av li pukuje? Tak'av yan velta. ¿Xana' k'usi laj yal? Chaslo'laoxuk. ¿Buch'u ta sbis ta jlo'lavanej li pukuje? Ja' la ta sbis ta jlo'lavanej li Diose. Chaslo'laoxuk, xi. Mi la alo'ike, mu'yuk chachamik, xi laj yal li pukuje. Pero siempre, desde su creación, el hombre muy curioso, li vinik antse siempre ta spas ya'i ta prueba ta yalel stekel no'ox ti k'usi stak' lajesele. Y mi jech kan xal, y hasta que la slo'ik y cometieron ese pecado de desobedecer a Dios, mu'yuk la xch'unbeik smantal li Diose. Ja' ba slo'bik sat el árbol de la ciencia del bien y del mal. K'ala' slo'bik sat li te'e, ja' to laj yak'ik cuenta ti ch'abal sk'u'ike. Ja' to te laj yojtikinik k'exlal ti k'ala' laj slo'bik sat li te'e. Porque mu'yuk xa laj xch'unik in mantale, entonces cayeron en ese pecado. Cuando cayeron en ese pecado, kermanotak, laj yojtikinik ti oyik ta chopolale. ¿K'usi ik'ot ta pasel un? Que esa maldición hasta el día de hoy li' bi xtijet talel ta jtojolaltike, kermanotak. Tenemos que gastar tanto dinero en ropa. Jechuke mu'yuk ta laj jtak'intik ta k'u'il. Mu jna' xijk'exavotik ti jechuke. Porque li Dios la smeltsanotik ta slikebale jech chak k'u cha'al jun ch'in kerem, jun ch'in tseb chavilik k'alal ch'inike. Mu sna' xk'exavik. Buyuk no xtutslajanik ta tajimol, mi ch'abal sk'u' chanavik ch'el. No pasa nada ya'uk un, kermanotik un, ¿verdad? Mu'yuk k'usi problema, jechotik ti jechukeke. Mu'yuk jproblematik, chijtalotik ta iglesia, buy chijbatotik ch'abal jk'u'tik. Ay, pero ahí está Adán y Eva. La sve'ik sat ti te', ora tenemos que gastar dinero en ropa, ¿verdad? Eso pasó. Entonces esto distanció a Dios, li' ve la snomajes li Dios ta jtojolaltike. No lo separó, mu'yuk la xch'ak. Se distanció, sino que Dios k'ala' laj yil k'uxi s'elan mu'yuk ch'unbat smantal yu'un ti vinik antse, solamente laj yal: bueno, pero mu yoraoxok chkiluncha. Ti vu'une lek laj kak'boxuk ave'elik. Lek laj kak'boxuk abanomilalik. Mejor sventa chave'ike ba amtejananik, x'uteik li vinik antsne. Velo achik' sventa ta xave'e. Mi chak'ux ava'i ajane, ¿xana' k'us laj yal li Diose? Ts'uno atuk, x'ute. Es que mechuk to'ox li vo'nee, k'al buch'u chk'ux ya'i ajane, naka la chba sk'aj talel, Dios y sts'unoj te oy ta huerto del Edén. Pero ni modos, ahora tiene que ta jts'un kajantik un, kermanotak, por este problema que pasó. Esto nos distanció de Dios. La xch'akotik ta stojolal Dios. K'ala' la xch'akotik ta stojolal Diosne, inamaj lok'el ti Adane, inamaj lok'el ti Evae y laj yich' la makel el huerto del Edén. Mu xa xu' sutik ochel yan velta un. K'al jech ik'ot ta paselne, tiene que ochik ta amtel. Tiene que lik amtejikuk. K'ala' laj yil yalam xnich'nabike, la snuptan problema ti yalam xnich'nabike, Caín y Abel. La smil sbaik snich'nam ti Adán y Evae. Imagínense, desde la segunda generación oy xa no'ox jmilvanej. La smil yits'in stuk ti Caine. Mataron a Abel. ¿K'usi ik'ot ta pasel? Que och talel mas chopolal te vi oy ta stojolal ti viniketike. Y Dios inomaj mas ta stojolal li screación. Se alejó un poco más. Y las naciones fueron creciendo, lik muk'ibuk, lik muk'ibuk, hasta que dice la palabra de Dios, ta xal li sk'op Diose, kermanotak, que toj ep la ibol ta yalel ti chopolale, hasta que Dios laj yal: mejor xlajuk sk'oplal ti jts'unomtake. Mejor ti lajuk sk'oplal ti vinik antse. Mejor ta jmil stekel, xi la. Mu'yuk laj yal ta jmil, mejor ti chamikuk stekel, xi vi laj yale, que todo regrese a la naturaleza. Sutuk ta banomil xkuxlejalike, xi vi laj yal. Mu jna' k'uxi laj yal ti Diose. Ahí sí que mu jna' ti k'uxi s'elan la sta ta nopel, ¿verdad? K'usi ta xkut ta sventa yo' xlaj sbek'talike. La spas decidir al final, mejor ti jnojestik ta vo'e, xi. Y la snojes ta vo' li banomile. Pero oy la jun yuni kerem. Lekil kerem taj yalel, Noé. La sta ta ilel, sta'ox laj stekel li gente, menos Noé. Noé mu sta'ox laj ne. Noé k'ux ta ko'nton, Noé sta'oj kerem ne, xi laj yal Diose. ¿K'usi la spas? Sabemos la historia. La spoj komel en un arca. Tal ti nojel ta vo'e, pero la xch'ak komel Noé, xchi'uk oxib skerem, xchi'uk oxib yalib. Y k'ajomal xa un vaxakib kuxul ikomik. Cham stekel li gente. Puro xa lek t'ujbil ikomelik, kermanotak. K'alal ech' li nojel ta vo', jun ja'vil ti nojik ta vo'e, kermanotak. 40 días laj yak' vo', 40 noches laj yak' vo', hasta que mut'ij stekel ti vitsetike. Durante un año la te la xt'ibet li vo'e, kermanotak. Hasta que en un año lok'ik ta arca ti Noé. Y lik boluk yan velta li gente, kermanotak. Lik boluk yan velta li gente. Y dice la palabra del Señor que lik ochuk talel chopolal yan velta ta stojolal ali gente, kermanotak. Pero k'alal ech' li nojel ta vo'e, Dios laj yal spromesa tey. ¿Ti k'usie? Laj yojtikin k'uxi s'elan slekilal li Noé. Dios la spas compromete, bueno, lek oy teke' ti jechuk. Slajeb jech laj jpas intentar, slajeb jech ti vu'un ta jtsutsesbe ka'i xkuxlejal li gente. Vamos a establecer un pacto de que nunca más, mu'yuk xa bu yan velta ta jnojestik ta vo' li banomile. Y el pacto es el arco iris, li vaknak'obale. Ta xvinaj talel señail que Dios yak'oj ye. Mu'yuk xa bu chijnoj ta vo' sjunlejal banomil, kermanotak. Eso es lo que Dios prometió. Y lo ha cumplido, k'otem ta pasel. Pero el problema, ¿saben qué, kermanotak? De que Dios alak' sba yo'nton ikom xchi'uk Noé. Pero k'al jujuti' jujuti' lik boluk talel, lik boluk talel, lik boluk talel li chopolal yan velta xtoke, kermanotak. Lik ayanuk xchopolal li gente. Dice la palabra del Señor que en los tiempos de Abraham, k'alal ta stiempo Abraham, snich'on talel ti Noé. Toj alak' la sba chil k'u s'elan ch-abtej, k'u s'elan ta spas yabtel, k'u s'elan ta xich' ta muk' ti Diose. Toj ep pase ibendecir, kermanotak. Después de ello, kermanotak, pero kuxijik ta jun banomil también en un lugar que se llama Sodoma y Gomorra. Ta xal li sk'op Diose, pero toj ep la xchopolal ti gente tey xtoke. Por eso ta xkiltik, kermanotak, que ta mismo sk'op li Diose la xch'ak lok'el li sgente xtoke. Ma'uk xa nojel ta vo' ital un, kermanotak, sino que vino, dice, un fuego del cielo, yal la tal k'ok' ta vinajel y asado xa la ilaj li gente ne, kermanotak. Chik'bil xa ta k'ok' ilaj. Y así ha pasado el tiempo y el tiempo, y esto ha permitido, kermanotak, que li Diose nomaj ta sventa steklumal li Diose. Se alejó de su creación. Nomaj ta stojolal li vinike, mu'yuk bu la xch'ak o sba, sino que ti buch'u ta xak'be yo'ntone ta xtal sju'lan li Diose, kermanotak. Así ha sido. Pero la spas establecer ciertas leyes en los tiempos de Moisés, que después laj yak' venta que esas leyes mu'yuk junuk buch'u spas yu'un cumplir. Por ello, hasta que llegó el tiempo de Jesucristo. Jul talel en los tiempos de Jesucristo, kermanotak, en donde en los tiempos de Moisés, en los tiempos k'alal ta stiempoal antes de Moisés, la st'uj el pueblo de Israel, o la st'uj la descendencia de Jacob como su pueblo. Lek oy ti k'usi echa'. Todos los demás no son mi pueblo, ali vo'oxuke. Jsa'muliloxuk taj yalel li vo'oxuke, mu xak'an xach'unbik jun jk'op. Mejor ja' xa no'ox ta xkich' ta muk' ali kuni teklumal li'e, xi. Escogió a Israel. Y lo voy a bendecir, ta xkak'be bendición, ta xkak'be slekilal. Mu'yuk xa me li vo'oxuke, xut ti yan gente xkaltike, kermanotak. Y se enfocó a ayudar a Israel, el pueblo de Israel. Ja' steklumal xa Dios y paseik bendecir y pasó todo lo que tenía que pasar. Pero aun así, kermanotak, había gente buena. Oy lekil gente ta sventa ti buch'u ma'uk steklumal Diose. Inclusive ta mismo steklumal Dios, ta mismo Israel, oy ep chopolal gente ivok' tey también, kermanotak. Inclusive buch'u la sjok'anik ta cruz Kajvaltik. Mismo pueblo de Israel te vi oy nakalik también, kermanotak. Los escribas, ti buch'u chanemik ta sventa sk'op ti Diose, mismo ja' la sjok'anik ta cruz Jesús. Mismo ayan xchopolal steklumal li Diose, kermanotak. Por ello, con la gracia de Jesucristo, ta skoj xk'uxulal yo'nton li Dios a través de Jesucristo ta jtojolaltik li vo'otik ne, kermanotak, ahora nosotros tenemos la posibilidad de ser hechos hijos de Dios, de que vo'otik chijsutotik ta stojolal li Diose, sventa xnich'onotik xa Dios también ek un, kermanotak. Amén. Así es que entonces, mis amados hermanos, k'usi xu' ta jpastik, k'usi xu' ta jtuk'ulantik un, kermanotak, de que como dice la palabra del Señor, buy laj jk'eltik ali sk'op li Dios li vinakato e, kermanotak. Nos dice así en el 2:19: Así que, dice, ya no sois extranjeros. Ma'uk xa me jyanlumoxuk un, ma'uk xa ti ma'uk steklumaloxuk Dios ne, sino conciudadanos de los santos. Ko'ol xa me jbankil kits'in jbatik ta sventa xchi'uk ti xnich'nab Dios ne, y miembros de la familia de Dios. Mismo xa me jun jfamiliatik xchi'uk li Diose, xi li apóstol Pablo teye, kermanotak. Amén. Somos ahora una familia. Reconociendo nuestro pasado, chkojtikintik buy ti lijlikotik talele, buy lik talel ti chopolale, k'usi li chopolal jtaojtik ta kuchel hasta el día de hoy. Buy ilik talel, y que nosotros no somos merecedores de la gracia. Mu jta'otik ta xkich'betik yutzilal li Diose, kermanotak. Pero por amor, ta skoj xk'uxulal yo'nton li Jesucristo ta jtojolaltike, kermanotak. Ahora nosotros somos coherederos de la gracia de Dios, ali vo'otike, kermanotak. Ko'ol ku'untik yutzilal ali ch'ul Diose, kermanotak. Ko'ol jlekilaltik xchi'uk ali ch'ul Dios ku'untike, mis amados hermanos. Por lo tanto, jech o xal un cha'e, kermanotak, k'usi xu' ta xkaltik ava'ik de que jpat ko'ntontik, que li vo'ote snich'onot Dios, sk'upilot Dios k'al vo'ot la ajul xa talel aquí en la iglesia. Ahora somos una familia, kermanotak. Amén. Una familia. Escuchen esto que les voy a decir. Una familia de santos, no tan santos. Puro uni ch'ul genteotik la. Pero ma'uk lekil ch'ul genteotik yiluk, kermanotak. Mana mi xu' chavalik amén. Una familia de santos no tan santos. Porque mu'yuk jtuk'iltik, no parezco santo, mu xko'laj chak santoun yiluk, kermanotak. Ak'o mi jyum jk'ob avilik. Mu jta'o yiluk, mu jechuk. Mu jta'otik. No nos queda. Pero dice la palabra de Dios, somos una familia, dice, de los santos. Ko'ol xa la santootik li vo'otik k'al chijnopajotik ta stojolal li Diose, kermanotak. Amén. Ahora, ¿a qué quiero llegar con eso? ¿K'usi ta jk'an ta xijk'ototik ti k'usi chkalboxuk ti vi k'ak'al li vie? Es que kak'tik cuenta, kermanotak, que li vo'otik li vie ali Diose la smanotik xa talel, somos comprados por la sangre de Cristo. Ahora somos una familia. Somos una familia en proceso, yakelotik ch'el ta tuk'imtasel. Porque no somos, porque ch'ayem ku'untik nuestra identidad original, ali buy k'u s'elan snopben li Dios ta slikebal la smeltzan li vinik antze. Y ch'ay ku'untik ta be. Ma'uk vo'ot ta amul, ma'uk vu'un ta jmul, sino que ja' van ta smul ti jtotik jme'tike, ti jmuk'ta muk'totike, ti jmuk'ta yayatike, ti mu jna'tik to k'u yelan ti jyayatik ta jyalel xbate. Ja' van ta smulik ti vo'otik mu xkojtikintik li Diose. Pero ay ava'ik un, kermanotak, kol yal Kajvaltik, ali vo'otike laj kojtikintik xa talel jutebuk li Diosne. Yakal xa ta xijsutotik ta stojolal li Diosne, kermanotak. Yakel xa ta xijelotik yu'un li Diosne, kermanotak, ta sventa vo'otike ta xkojtikinbetik xa yutzilal li Diose, kermanotak. Amén. Ti chijsutotik unos 20 años o unos 30 años, kermanotak, mu jna', depende ti jayim jabilaltike. Si nos regresamos algunos años, ali anopben li vo'ote, mu jna' mi oy to xlanop lanutz hermanoe, ¿verdad? Lok'uk ch'el im jresale, mi oy xa muchachito, xek, kermanotak, ¿verdad? Lok'uk ch'el, nutzik lok'el yalel, la snop ya'i xa chixa xa avun ta jun ta to xvane, kermanotak, ¿verdad? ¿Por qué? ¿K'u cha'al? Porque mu'yuk to'ox julem talel ta avo'nton. Mu'yuk to'ox julem talel ta yutilal avo'nton esta gracia que laj yak'botik xa, esta oportunidad li vi chotolotik ta sna li Kajvaltik ti vi k'ak'ale. Ahora k'alal laj jtatik xa talel li tzobelne, algo cambió en nosotros, oy k'usi jel talel jutukuk ta jtojlaltik, que ahora nos hace diferentes chak'uchal bu la staotik talel li Diose. Ahora ya somos diferentes, ali jnopbentike, kermanotak, ijel xa, pero ep to me sk'an xjel un, porque Dios yak'ojbotik esa libertad de ser quien queremos ser. De hecho, mi vo'ot la ata ta nopel otro jun k'ak'al: Mu xa jk'an xibat ta iglesia chka'e, mejor te komuk, mi xachi, kermanotak, mu'yuk k'u xkutik, ma' ti solel ta persa ta jnitikot talel ta jyalel li vie. Batik ta iglesia un, hermano, ak'o mi xa'ute. K'ajomal oy xa k'usi jpojobiltik ta sventa mu xijbatotik-o ta iglesia. Oy k'usi jpoj-o jbatik. Ah, es que toj chopol chavil li hermanoetikne, es que ch'abal lek chisk'elikun, es que ch'abal lek chisk'oplaltaikun, es que mu xismich'bikun jk'ob k'alal chik'ot ta iglesia, es que mu xisk'oponikun, es que Dios xa yak'bot bendición chiyutikun, es que chivinaj ti hermano une. Bueno, ep ta tos k'usi xu' ta jpoj-o jbatik ta sventa mu xijtalotik ta iglesia, mi vo'otik, kermanotak, la jiptik lok'el ta ko'ntontik yutzilal li Dios yan veltae, kermanotak. Por ello, mis amados hermanos, ali k'usi ta jk'an ta xka'itik ch'el li vi k'ak'al li vie es que ak'o kojtikin jbatik que jtekeltik li vo'otik li vie ch'ulotik xa la k'u cha'al ta xil li Diose. Pero li k'u s'elan ta xkil jbatik li vo'otike, toj ep to me jk'antik yiluk, kermanotak. Mu jna' k'uxi lek ta alel ta jk'optik ya'loke, pero somos santos no tan santos. Ch'ulotik xa la, pero mu'yuk to mas ch'ulotik yiluk, kermanotak. Yakalotik to ch'el ta tuk'umtasel, estamos restaurándonos, yakelotik ta xcha'ach'umtas ch'el li jkuxlejaltike, ta sventa k'otkutikuk ali buy to yelan snopben li Dios ta sventa jkuxlejaltik li vo'otike. Porque oy snopben Dios ta sventa jkuxlejaltik li vo'otike, kermanotak. Es una bendición, toj yan yutzilal que vo'ote la ajul xa talel en iglesia. Hay gente, kermanotak, que mu to x'och ta yo'nton li sk'op li Diose, ak'o mi ochem xa ta xchikin. Yo creo que li vi k'ak'ale ta sventa jlumaltik Chamula, kermanotak, stekel li gentee ochem xa ta xchikin ali sk'op li Diose. Yabinoj que li k'uxi s'elan kuxulotik ta sventa li Kajvaltik. Moton ta xpolxtavan, moton ta xkoltavan. Yabinojik, ochem ta xchikinik. Pero mu'yuk to ochem ta yo'ntonik. ¿K'u s'elan ta xtak'avik mi laj kalbetik, batik ta iglesia, mi xkutike? Mu to jk'an yaluk, mu to xk'ot ta ko'nton, xi avi ta xalik. K'otem xa ta xchikinik, pero mu'yuk to ochem ta yo'ntonik. Ja' ti vo'otike, kolyal Kajvaltik och ta avo'nton. Mu xa me xajip lok'el ta avo'nton un. Ali yutsilal Diose, kermanotak, toj tsots me jvokoltik li ta sventa k'alal mi vo'otik mu xkojtikintik li Diose, kermanotak. Más me toj tsots jvokoltik mi mu'yuk ochem ta ko'ntontik Dios ti k'usi ora ta spas mantal Kajvaltik, batik un mi xi, li cham ti jbek'taltike, kermanotak. Ta la me xich' chapanel ti jch'uleltik mi chotol lek ta ko'ntontik yutsilal li Dios, na kermanotak. Por eso, mis amados hermanos, ak'o mi naka te xatamlajan, ak'o mi naka te ixnitlajantik un o'ntontike, pero mu me xavikta aba chatal ta iglesia, kermanotak. Amén. Ak'o mi mu'yuk to lek chotol ta jyalel ti akuxlejale, ak'o mi solel ch'abal to lek tuk' chava'y ta jyalel ti akuxlejale, mu me xavikta aba chatal ta iglesia. Porque mi latal ta iglesia, li Kajvaltike ta me xtal xchi'not ech'el ta lo'il. Tal me stuk'umtasbot ech'el otro jujuti' uk li akuxlejal. K'alal jujun velta chijtalotik ta iglesia, kermanotak, ali jtekeltik ti li bie. Mu me stak' xkaltik: Es que jchantik jech k'u cha'al ali kermanotik chavilik li bie. Ora sí, jech elan sk'an xijkuxiotik ak'tik k'uk'un. Mu stak' xijchiotik. ¿Mi stak' xana'ik, hermanotak? ¿Mi xu' xatoy ak'obik? ¿Buch'u xu' ta jtunestikoxuk como ejemplo? Vu'une lekun xa, ¿mi xu' xachiik yaluk, hermanotak? ¿Buch'u xu' chatoy ak'obik yaluk, hermanotak? Vu'une lekun xa me, vu'une. ¿Xu' xachiik, hermanotak? Ta jpas ayuno 8 días a la semana. A mu stak' batz'i 8 días a la semana. Yu'un ti buch'u ta xak' sba ta leke está mintiendo. Ti buch'u ta xak' sba ta leke yakel ta sjut k'op, y buch'u ta sjut k'ope está pecando, buch'u ta sa' smule. Híjole, xchol sba yalel ta jyalel teyik, hermanotak. Por lo tanto, tenemos que reconocer, ta sk'an ta xkojtikintik ali vo'otike. Yo, ali vu'une, kermanotak, sobre todo ali vu'une, soy una persona en proceso de reconstrucción. Ja' jun persona ti yakelun ech'el ta tuk'imtasel yu'un li Diose. Día a día chispasun pulir, día a día chixjuxun, día a día chistuk'umtasun li Diose. Tuk'im xa ox yu'un li jote, ik'um xa ox ta li jot xtoke, kermanotak. Pero necesito ser pulido, necesito ser lavado. Jech k'u cha'al jun machete ta juxbetik ye, mi la juxbe ba ye, mi amtej xa jutuk ti ak'omale, laj xa ox ye, sk'an xa juxel ta jot xtok. Esto es lo que necesitamos constantemente en nuestras vidas. Necesitamos ser pulidos por Dios. Nopajkutik talel ta stojolal ti Diose, sventa chkak' jbatik ta tuk'imtasel otro jutukuk ta jyalel más, kermanotak. Un poquito más, un poquito más. La iglesia, ali iglesia, kermanotak, no es un lugar de santos, santos. Ma'uk jun yavil a ti buch'u solel tuk' xa ta jyalele. Ma'uk jun yavil ti buch'u solel lek xa ta jyalele, kermanotak, sino que ja' jun lugar en donde convergemos, ti bu oy ta jtzob jbatik personas que necesitamos de la gracia de Dios. Ta xtun ku'untik yutsilal li Diose, kermanotak. Mu jna' jayib xtun avu'unik yutsilal Dios li avi k'ak'ale, kermanotak. Yo lo necesito. Ta xtun ku'un li vu'une. Otro jutukuk más, toj ven jna' xikap, toj ven jna' xi'ilin. Híjole. Mujta'o xibat ta vinajel ti manchukuk li xk'uxulal yo'nton li Dios toj muk' ta jtojolal ta xismanune, kermanotak. Mujta'o. Pero ta skoj toj ep k'uxutik yo'nton li Diose. A'i ava'ik, hermanotak. Ta la xak'botik perdón stekel li buy chijch'ayotike. Ta la xistuk'umtasotik sventa ta xjam ochel li ti'na ta sventa li jkuxlejaltik ta stojolal li Diose, kermanotak. Gloria a Dios. El amor de Dios es tan grande, ha sido tan grande. Solel toj muk' likem talel desde ta slikebal banomil. Desde los inicios de la tierra, desde los inicios de la creación, desde ta slikebal talel li banomile, toj muk' slekilal ma li Diose. Tan fácil hubiera sido, kermanotak, toj fácil ma ti jechuke, desde que Adán y Eva la sa' smulike, mich'utbe xa snuk', jujun sk'ob no'ox jujun, laj xi k'op, problema, ¿verdad? Jun sk'ob vinik, jun sk'ob ants. Acabó la creación del hombre. Pero no, su amor fue tan grande. Ali xk'uxulal yo'ntone solel toj muk' ta jyalel que los perdonó, inclusive ta xal sk'op Diose que por primera vez, ta sba yelal velta la smilik jun animal, mu'yuk to ox buch'u smilojik animal. Mataron un animal ta sventa la xcho'bik snukulil y sventa la stunesik como sk'u'ik, hermanotak. Sventa la snak' sbaik. Tuvieron que sacrificar algo para esconder el pecado. La smilik jun animal sventa ta snak' o li st'analilike, ta snak' li xchopolalike. Hubo una muerte desde un principio. Pero ¿qué creen, mis amados hermanos? Ta sventa li jchopolaltik li vo'otike, ta sventa li jmultik li vo'otike, cham xa Jesucristo ta sventa un, que li vo'ote, que li vu'une, kermanotak. Oy jkuxlejaltik ta spat li jal osil tamen ek un, kermanotak. Ya no eres, ya no eres un pecador puro. Ya eres una persona en proceso de transformación, yakel chajel, kermanotak. Yakel chajel, yakel chajel, yakel chajel. Y mientras vo'ot li vi oyot ta stojolal li Kajvaltik, chatal ta stojolal. Vienes, le pides perdón por tus pecados. Vienes, reconoces a Jesús como tu único y suficiente Salvador. Vienes y tratas de ser lo mejor para Dios, li vo'ote chatal y chapas tratar chapas li lek sventa li Diose, kermanotak. Dice la palabra del Señor que mientras estés corriendo la carrera, mientras yakel chaxanav ali buy yalojbotik li Dios chijxanavotike, mientras vo'ot yakel chabein ali buy yalojbotik li Dios ta xijbeinotike, dice la palabra de Dios que a través del apóstol San Pablo, para que ti buy k'alal tal ti mantal ku'untike, ma'uk yu'un persa tey chijk'ot jtekeltik ti buy to k'alal yaloj li Diose, sino que buy k'alal tal ti mantal tu'uchkin xi li jkuxlejaltike, kermanotak, xu' ta xkaltik: He terminado la carrera, tsuts xa ku'un ti anilne. Ahora, ¿qué dice la palabra del Señor? ¿K'usi ta xal li sk'op Diosne? Que ahí vamos a ser transformados. Ahora sí, ta xjel completamente li jkuxlejaltikne, nuestra vida será completamente transformado hasta que podamos ser aptos, hasta que xu', kermanotak, que li jch'uleltikne pueda entrar a los reinos celestiales, a las dimensiones celestiales. Ta sventa yojtikinel, ahora sí, stekelal yutsilal ali ch'ul Dios ku'untikne, kermanotak. Amén. La gloria de Dios es preciosa. Yutsilal ali Diose, kermanotak, toj alak' sba ta sventa li jtojolaltik li vi. Y jun k'ak'al ta xijk'ototik tey tamen li vo'otik ekne, kermanotak. Por lo tanto, jech o xal un, mu me xanop li vo'ote ti toj lekot xane. Ojtikino me ti jk'antik to ep tuk'umtasel ta stojolal li Diose, kermanotak. Amén. Reconoce que vamos a necesitar mucho más de la gracia de Dios, ta xtun ku'untik yutsilal li Diose día a día. Jujun k'ak'al otro jutukuk más ta xtun ku'untik yutsilal ali ch'ul Dios ku'untike, kermanotak. No podemos ser completamente santos aún con vida. Mu'yuk to chkuch ku'untik chijk'ototik ti solel spajebal lek ta jyalel jkuxlejaltik ti li vi ta sba li banomile, kermanotak. Hasta que el Señor diga, ja' to me mi laj yal Kajvaltik chijbatotike, ahí sí vamos a ser transformados, dice, en una persona incorruptible, ti mu xa sna' xlaj sk'oplal ali jkuxlejaltik tamen ekne, kermanotak. Por lo pronto somos personas en proceso, mis amados hermanos. Por lo tanto, jech o xal un, quiero ir cerrando con esto. La invitación, ali k'usi s'elan laj yak'botik komel matanal ali Jesucristo, ali k'usi laj yak'bot amoton li Jesucristoe, ta xak'be ya'i smoton stekel ali gente, ali buch'u mu to xojtikin li Kajvaltike, li buch'u mu'yuk to sjamojbe yo'nton li Kajvaltike. Yakel ta spas invitar también. Yakel ta xik' talel también. Porque li sk'ope xvulvun, li sk'ope xvulvun, ali sk'ope yakel xa ta xvinaj, ali sk'ope yakel xa ta xich' a'yel. Te oy ta xk'opoj li Jesuse a través de sus hijos. Por lo tanto, mi oy buch'u la sjam yo'nton, kermanotak, ma'uk yu'un oy sbisol, ma'uk yu'un oy st'ujbenal k'u s'elan buy lik talel ti jch'unolajele. Porque, kermanotak, ti mi jech s'elan k'ot ta pasel, jul talel junuk pasaro jmilvanej lek li vi ta iglesia, kermanotak, pero pasaro. Amén. Porque las cosas, dice la palabra del Señor, son hechas nuevas. Ta la x-ach'ub ta stojolal li Diose, kermanotak. Amén. Entonces, mis amados hermanos, nuestro pasado, ali k'uxi s'elan buy la staotik talel li Diose, ma'uk tsots sk'oplal, sino que ja' tsots sk'oplal a partir de la gracia ti buy k'alal lik vok'an ta sventa li Kajvaltike, kermanotak, hacia adelante. Ahí, como dice la palabra del Señor, empezamos a nacer de nuevo. Chijvok'otik ta ach', ach' genteotik. ¿Por qué? Porque lik xa jtotintik li Kajvaltik Jesucristoe, kermanotak. Nuestro pasado, ti buy k'alal lijlikotik talele, ti buy k'alal la staotik talel li Diose, kermanotak, ma'uk xa ku'untik. Kom xa en el pasado, mis amados hermanos. Por lo tanto, vamos a visualizar un futuro por la gracia de Dios, ta xkiltik ch'el yutsilal li Diose, buy k'alal ta xiyik'otik ch'el ta sventa li Kajvaltike, kermanotak. Jech o xal un, ali vo'otik ekne, k'u cha'al ta xal sk'op Dios laj kiltik naxne, somos ahora familia. Somos familia. ¿K'uxi s'elan ta jpastik tratar k'alal familia oyotike, kermanotak? Cuando somos familia dentro de casa, mi oyotik jun familia con nuestros hermanos, mu stak' xkut jbatik ti solel kutoj o jbatike. Mu xa xkojtikin o me le'e. Claro que ta jxut jbatik, ¿verdad? Li ololetike sna' xut sbaik, sna' xuj sbaik. Kapem xa jlikel, pero ta jlikel ko'ol xa chtajinik xtok, hermanotak. Amén. Jech me li vo'otik ekne, kermanotak. Ahora somos hermanos en proceso de construcción. Mu'yuk to me junuk hermano ti solel buch'u tuk' lek xa ta jyalel ali vo'otik li vi. Todavía no hay. Sobre todo yo, sobre todo li vu'une, kermanotak, estoy en ese proceso de construcción. Yakelun ta smeltsan li Diose. Entonces en ese proceso, kermanotak, k'al yakel chistuk'imtasutik li Diose, tenemos que aceptar. Entonces tenemos que ta xkich'tik ta ko'ntontik también que Dios es perfecto, que li Diose perfecto, pero que nuestros hermanos, que li kermanotaktike, yakel to me ta tuk'imtasel, kermanotak. Amén. Ep to me spaltail, ep to me xchopolal k'usi sk'an tuk'umtasel. Stak' tuk'umtasel. Claro que stak'. Stak' jelel. Claro que stak'. Ta xikta yu'un kapemal. Claro que stak'. Ta xikta il. Claro que stak'. Todo se puede k'al oyotik ta stojolal li Diose, kermanotak. Porque Dios es bueno. A li Diose ja' sventa li lekilale. El diablo es malo. Ja' yu'un chopolal ma' li pukuje. Por lo tanto, mis amados hermanos, a li vo'otike, li k'usi tsk'an ta jtijlutik ch'elne, tiene que ser lo bueno. Ja' me tsk'an ta jpastik ch'el a li k'usi lekne, ma'uk me tsk'an ta jpastik ch'el a li k'usi chopolne, kermanotak. Li k'usi chopol ta jpastike, tsk'an me chlik jkomtsantik ch'el un. Tsk'an me chlik jiptik ch'el un, kermanotak. Y ta sventa jech mi oy buch'u tal junuk li'bi ta iglesia, junuk persona ta snop ta yo'nton chak'be slugar Kajvaltik Jesucristo, ta jch'un ka'i Kajvaltik mi xi julel. Pero en medio solel tsots xniknun ta xchamelal y oy yik' to tajyalel ta yik'ubinoj talel pox, solel mu'yuk to sjeloj talel sk'u', jun semana slapoj. Y xi sna' spas mi jul talel ta iglesia, kermanotak. Como hermanos, a li vo'otike tiene que ta jsa'betik me slugar li'bi ta iglesia, kermanotak. Y lo tenemos que recibir como hermano. Tiene que ta xkich'tik como nuestro hermano. Porque Dios yak lik xa spas yabtel ta stojolal. Y algún día esa obra Dios ta spas completar, kermanotak. Sut ch'el ta sna. Yakub to jun velta. Y ta próxima mana sut talel, solel oy to xchamelal ta xtok. Ta xkaltik yape yu'un xa no'ox mu xch'uno Kajvaltik, na' mejor ti jeche' xtale, xijchiotike, kermanotak. Mo'oj me. Ma'uk ta xkal ava'ik ba me uch'anik pox, mu'yuk chakutoxuk me, kermanotak. Sino que ta xkaltik ta sventa li k'uxi s'elan buch'u oy to svokolal ta xtal ta stojolal li Kajvaltike. Lik xa spas yabtel li Diose. Y tenemos que aceptarnos como hermanos, tenemos que aceptarnos como nuestros hermanos, kermanotak. Ta sventa yabtel a li Dios ku'untike, kermanotak. Amén. Bonita canción la que cantó nuestro hermano hace rato. Señor, enséñame por favor cómo amar a mi prójimo. Kajval, koltaun ta sventa k'uxi s'elan ta k'anel ch'el a li kermanoe. Porque ta xtun ku'untik, kermanotak, sk'anel a li kermanotike, porque oy kermanotike, ay, como que xu' mu jk'antik yiluk, kermanotak, pero dice la palabra del Señor que lo tenemos que amar, ¿verdad? Oy kermanotik ti veno xu' van chkaltik, ay Dios mío. Pero dice la palabra del Señor que tenemos que aprender a amarlo, tsk'an la ta jchantik ta jk'an jbatik ch'el, kermanotak. Estamos en ese proceso. Yakelotik ch'el, kermanotak, ta sventa stuk'umtasel yu'un li Kajvaltike, kermanotak. No hay hijos de Dios perfectos, mu'yuk xnich'on Dios ti buch'u tuk' xa. Solo Dios es perfecto. Todos nosotros estamos en proceso de reconstrucción. Jtekeltik li vo'otike ep to k'usi ta jk'antik tuk'umtasel, kermanotak. Inclusive los niños, a li ololetik también, kermanotak, necesitan ser reconstruidos desde pequeños. Porque a veces la maldición ya lo traen desde sus padres. Xkuchojik xa talel tas ti chopolale a través ta stot sme'ik, a través ta smuk'totik, a través ta smuk'to muk'totik. Y hay una maldición que lo vienen arrastrando, por lo tanto todos, jtekeltik li vo'otike, necesitamos ser sanados por la gracia del Señor. Ta xtun ku'untik yutsilal a li ch'ul Dios ku'untike, kermanotak. Ta xtun ku'untik slekilal a li Dios ku'untike, kermanotak. Mu jna' jayib chtun avu'unik yutsilal Dios, kermanotak. Amén. Puedes ponerte de pie. Necesitamos de la gracia de Dios. Necesitamos diariamente, en cada momento, en cada tiempo, de la gracia de Dios. Te necesito, Dios, te necesito. Chatun ku'un, Dios. Ta xkak' cuenta, Jesús, que yo, que li vu'une, soy obra de tu creación. Vo'ot la ameltsanun, Jesús. Eso es cierto, esa es una verdad muy bonita. Gracias. Pero una creación que se corrompió por mis padres, por la primera creación, por Adán, por Eva, por los primeros habitantes. Y que seguimos arrastrando, yakel kich'ojkutik talel, Dios mío, li vokolale. A mí me gustaría ser un hombre de fe. Me gustaría ser, Jesús, alguien que a ti te agrade. Ta jk'an ka'yaluk ti lek jk'oplal ta ba asati, Jesús. Así como viste a Noé, jech k'ucha'al laj avil Noé, y lo salvaste. Así como bendijiste a Abraham, así como bendijiste a Israel, así como bendijiste a Isaac. Porque ellos hicieron lo bueno delante de tus ojos. Hubieron personas que hicieron lo bueno delante de tus ojos, y que no los apartaste. Mu'yuk bu la ach'ak lok'el, ali vo'ote. Sino que tú permitiste, Jesús, que estas personas fueran, Dios mío, bendecidas. Así que, mi amado Jesús, en esta preciosa hora, en este precioso momento, ali avi orae, Kajval, ali avi k'ak'al avi, Jesús, li'i oyun con tu iglesia, reconociéndote a ti, ta xkojtikinot, Kajval, vo'ot li Kajkoltavanejote. Vo'ot li kajventainvanejote. Tú eres mi Dios y nosotros somos un pueblo tuyo. Solamente somos un pueblo tuyo, Jesús, que necesita, Jesús, ser sanado, necesita ser salvado, necesita ser liberado. Por lo tanto, mi amado Señor, por lo tanto, mi amado Cristo, te quiero pedir, Jesús, que vengas hoy a sanar mi corazón. La' poxtabun li ko'onton cha'e, Kajval. He fallado, he pecado contra el cielo y contra ti. Me han lastimado. Oy kich'oj yayijesel también, Jesús. Oy kich'oj jnuptanoj vokolal también, Jesús. Por ello te necesito. Chatun ku'un, Jesús. Chatun ku'un, Jesús. Te necesito dios. Te necesito junto a mi. Sin ti no se ke hacer. Te necesito junto a mi. Te necesito dios. Te necesito junto a mi. Sin ti no se ke hacer. Te necesito junto a mi. Te necesito dios. Te necesito junto a mi. Sin ti no se ke hacer. Te necesito junto a mí. Te necesito, Dios. Te necesito junto a mí. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí. Te necesito. Te necesito. Te necesito junto a mí. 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 Te necesito, Dios. Te necesito junto a mí. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí. Porque tú me has dado las cosas que jamás creí tener. Y es que tú me has dado las cosas que jamás creí tener. Te necesito, Dios. Te necesito junto a mí. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí. Te necesito, Dios. Te necesito junto a mí. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí. Te necesito, Dios. Te necesito junto a mí. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí. Te necesito. Te necesito. Sin ti no sé qué hacer. Te necesito junto a mí, oh Señor. Señor Jesús, nunca me has abandonado. Yo fui el que me alejé de ti, por eso sufrí, lloré sin consuelo y sin amor. Gran amargura. De pronto recapacité, me di cuenta de mi error y con vergüenza regresé. Pero al igual que el hijo pródigo, se repitió la historia. Tú me esperabas con amor y corriste hacia mí. Me abrazaste y me besaste. Y no pude resistir tanto amor. Ese amor que hoy aún tienes, lo quiero hoy una vez más. Mi corazón te necesita. Pero al igual que el hijo pródigo, se repitió la historia. Tú me esperabas con amor y corriste hacia mí. Me abrazaste y me besaste. Y corriste hacia mí. Me abrazaste y me besaste.